L'amuri amaru di la testa di moru. Nta lu me quarteri hannu ammintatu milli versioni di sta vicenna, ma nuddu, e dicu nuddu, ha circatu a sta tristi storia na giustificazioni. Ora nun vogghiu ca m'addifinniti e mancu ca chianciti pi mia, ma chiddu chi fici fu fruttu di na dicisioni dulurusa, ca pi tri jorna mi puncìa lu cori comu na spina di parma e mi facìa jiccari sangu a fruciuni, ammucciatu da lu me farsu surrisu. Mi chiamu Elena, sugnu di Mpalermu e haiu 30 anni. La me storia è na storia semplici, na storia comu tutti l'autri. Patri e me matri si maritaru grannuzzi e Diu, o forsi Santa Rusalia, mi vosi primiari mannannuci propriu e sulu a mia. Criscivi spinsirata nta la me casa, anchi picchì, mentri la fami e la caristia nta Palermu era assai diffusa, iddi non s'a passavanu tantu scarsa. Facìanu i funnacari e purtavanu avanti na lucanna. Nun mi diciti ca 'un sapiti soccu sunnu i funnacari. I funnacari eranu chiddi ca tinìanu na lucanna cu la stadda di latu e quannu arrivavanu i furisteri cu li cavaddi li ospitavanu dannuci locu. Purtavanu li cavaddi nta la stadda, dunni ci davanu a biviri e manciari, e la stessa cosa facìanu cu li patruna. Me patri, doppu ca li facìa assittari, circava di capiri si li furisteri tinìanu sordi pi pagari. Poi dava ordini a me matri dicennu zoccu avìa a còciri. Me matri cucìa favi, linticchi, cavuliceddi e patati pi chiddi cchiù puvureddi e carni di porcu, di pecura, trippa o stigghiola pi chiddi ca s'a passavanu bona. Io criscivu tra li furnedda, attaccata sempri a la vesta di me matri, ca mi facìa maestra di cucina e di vita. Mi dicìa spissu: "Figghia mia, tu si troppu ngenua, t'ha malignari, li cristiani, si nun stai attenta, ti pigghianu pi fissa, pi nun parrari di li masculi, chiddi su la peggiori bestia umana, t'alliscianu e ti fannu sentiri bedda e mpurtanti, poi quannu ci duni lu ciuri ti mettunu di latu e nun ti vardanu cchiù." Cu la vucca aperta attintava sempri li so paroli. Certi voti me patri s'ammiscava e ci dicìa: "Mugghieri mia, però, di tutta l'erba nun poi fari un fasciu. Li masculi nun semu tutti li stissi. Forsi io nun ti fazzu sentiri mpurtanti?" Li taliava felici e pinsava ca puru io un jornu vulìa canusciri n'omu ca mi vulìa beni comu a me patri. Ntantu l'anni passavanu, io addivintava cchiù granni e iddi sempri cchiù vecchi. Me matri, priuccupata, ogni tantu mi dicìa: "Figghia mia, ma quannu ti ci hai a fari zita? Nuatri semu anziani e nun avemu vita longa. Io nun vogghiu ca resti sula, ma propriu nuddu ti piaci nta stu quarteri?" Me patri, bon'arma, mi dicìa: "Ncapu lu tavulinu nun ci si mettunu li biddizzi, ma lu pani, l'amuri nun ti leva lu pitittu, lu pani sì." Me matri ci dava ragiuni e battìa nta lu discursu: "Figghia mia, c'è lu figghiu di lu scarpareddu o di lu cannizzeri o lu niputi di lu muraturi." "Ma si foddi!" ci arrispunnìa. "Lu primu è lariu na botta di cuteddu, lu secunnu è checcu e lu terzu è zoppu." Assai tempu nun passau ca me patri e me matri, è pricisu, arinziati di mia finu all'urtimu, vularu nta lu celu cilesti. Ristavi sula cu la lucanna ncapu li spaddi di purtari avanti. Certu nun la putìa chiùiri, comu avìa a campari? E allura circavi e pigghiavi un picciutteddu, Pippinu, figghiu di na vicina di casa, pi farimi aiutari. Vistuta di nìvuru, faticava di la matina finu a la sira, tantu ca certi siri era tantu stanca ca m'addurmiscìa senza manciari. Li cristiani nta lu quarteri rispittavanu tutti, li masculi, sia granni ca nichi, mi facìanu la corti. Pi iddi io era na fimmina di maritari, dunni si putìanu sistimari, e poi pricisu, io era ntatta e pura comu me matri m'avìa fattu. "Ma vidi dunni a jiri," ci dicìa, a cu si prupunìa pi maritu. Intantu, na sira, tra tanti furisteri, trasìu nta la me lucanna n'omu ca mi fici firriari la testa a sulu taliàrici ddi beddi occhi virdi comu lu mari. Chiossai lu taliava, chiossai mi battìa lu cori. Allura ci addumannava a Peppineddu cu era iddu. Mi dissi: chistu, nsèmmula cu chiddi d'allatu, sunnu mori d'Orienti. Mi misi a rìdiri e ci dissi: mori? Chistu a mia mi fa mòriri quant'è beddu! Iddu, mentri manciava, s'accurgìu ca io lu puntavu comu un cunigghiu e si misi a rìdiri. Allura calavu l'occhi e fici finta di nenti. Certu nun putìa fàricci capiri ca io era una qualunque, una fimmina seria e libata era, e l'unuri io nun lu dava a lu primu ca arrivava o ca ci pruvava. Li cunsigghi di me matri eranu ancora frischi nta la menti. Prestu m'accurgivu ca lu moru nun c'era na sira ca nun vinìa a manciari nta la me lucanna. Sfriggiusa io ci mannava a Pippineddu pi pigghiari l'ordinazioni e purtàricci lu cuntu. Poi na sira, mentri arriminava li favi, lu vitti avvicinari a mia d'unni cucìa. Ccà dintra non po' tràsiri, ci dissi a vuci vascia. Addumannu pirdunu, mi dissi cu vuci curdiali e gentili, ma pensu ca dopu na simana ca vaiu e vegnu di sta lucanna è giustu ca nni prisintamu. Allungavi la manu e iddu, na du secunni, mi la vasau, dicennumi ca iddu si chiamava Giuvanni. Io mi chiamu Elena, ci dissi, mentri da ddu mumentu li rizzi di friddu assuppavanu la me peddi e nun mi lassavanu pi nenti. Elena, comu Elena di Troia, m'arrispunnìu. Poi accuminciau a fàrimi complimenti. Mi dicìa ca li me occhi eranu beddi comu lu mari, li me capiddi eranu comu l'oru, la me facci era fina comu n'anciledda. Cuntinuau finu a quannu io lu firmavu di parrari cu na calunnia. Certu mi facìanu piaciri tutti sti complimenti, puru iddu era beddu, ma io cuntinuavu a nun sbilanciàrimi, io fimmina siciliana cu onuri e sintimentu eru. Chi ci parìa ca cu du vrocculi e paragunannumi a la principessa di Troia m'accurdava comu nenti? Doppu du jorna pigghiamu cunfirenza. Ogni vota ca lu vidìa tràsiri di la porta mi sintìa lu cori filici. Lassava tuttu chiddu ca avìa davanzi e currìa pi fàricci priju. Lu sirvìa e tra un piattu e n'àutru ni scanciàvamu qualchi parola. Mi rinnìa cuntu ca mi piacìa e puru a iddu ci piacìa. Ogni sira mi purtava na cosa diversa, ammugghiata nta na stoffa d'Orienti. Mi purtava collane, bracciali, manteddi, cosi prigiati e nun c'era vota ca quannu trasìa e si nni java mi vasava la manu. Picchì era gentili, lu ripetu arrè, picchì ci piacìa e vulìa arristari cu mia. Almenu chistu pinsava all'iniziu, poi li cosi eru comu eru. Ma cuntinuu lu me cuntu. Scurrìanu li jorna e iu era sempri cchiù cotta d'iddu, ntô quartieri accuminciau a firriari na vuci ca nuatri èramu ziti. A sira spissu niscìamu nsèmmula a passiari finu a notti funna, quannu chiuvìa e truniava, ni firmàvamu sutta ê finistruna. Mi strincìa a iddu, si livava u manteddu e mi lu mittìa ncapu li spaddi. Li so granni manu mi facìanu sèntiri prutetta, lu so caluri s'ammiscava cu lu me disìu e mi facìa passari lu scantu di li lampi e di li trona. Na sira, mentri passiàvamu, mi didicau na puisìa e, niscennu da la sacchetta n'aneddu, mi dissi: vogghiu èssiri lu to omu pi sempri, chistu è pi tia. Era un diamanti ca a qualsiasi fimmina ci avissi fattu firriari la testa. P'un secunnu stava pi cèdiri, ma poi tirannu n'anticchia ciatu ci dissi ca mi sirvìa cchiù tempu. Nfunnu nun sapìa nenti d'iddu. Ripinsava ancora na vota a li paroli di me matri e nta la me testa io m'addumannava: e si poi mi lassa e scumpari? Io arrestu fregata pi sempri. Na fimmina disonurata è comu un cani cu la rugna, nuddu l'avvicina, nuddu la talìa cchiù. La tennu a distanza comu s'avissi la pesti, comu si fussi cunnannata a morti. Ma si sa, certi voti lu sintimentu ca nasci nta lu cori vinci lu vuliri di la menti e la pagghia nun po stari assai allatu ô focu, prima o poi sbampa pi sempri. Na sira, a la lucanna, dopu ca aviamu arristatu suli, mentri parravamu vicini vicini, mi vinni la stizza di vasallu. Ci misi li manu ntô coddu e assaggiavu li so labbra. Nun mancau a iddu di currispunnirimi. Li so manu accuminciaru a scinniri e tuccarimi, ma poi successi na cosa ca mi lassau alluccuta. Cu na facci seria mi dissi ca m'avia a parrari. N'assittamu sori sori e accuminciau a parrari. Mi dissi ca 'un putia cuntinuari cu mia si prima nun mi dicia na virità ca tinia nta lu cori comu na spina appizzata. Parra, ci dicia, nun mi fari stari 'n pinseri. Dopu tanti giri di paroli si chiuiu l'occhi e mi cunfissau ca tinia na famigghia. Pi mia fu comu na scupittata nta li spaddi. Arristavu 'n silenziu pi qualchi secunnu, poi la raggia pigghiò cumannu e ci dissi ri nesciri di la me lucanna. Cu l'occhi 'n terra si susiu dispiaciutu e m'addumannau pirdunu. Nun lu vitti pi dui jorna. Poi na matina Pippineddu, ca rapia a lucanna prima di mia, mi vinni a tuppuliari. Curri, mi dissi, veni a taliari. Quannu trasivi, arristavu senza ciatu. A lucanna era china di rosi russi, runnegghiè, nte tavulina, 'n terra, ogni gnuni era 'nfistatu di rosi. Nun sapia zoccu pinsari, poi lu vitti nesciri di la stadda e avvicinarisi a mia. L'autru aeri nun mi dasti tempu di finiri la me cunfissioni. Sì, sugnu maritatu cu du figghi, ma a me mugghieri la lassavu da tantu tempu. Lu me cori è tu, io vogghiu stari cu tia, vogghiu passari tutta la me vita cu tia, ccà, a la lucanna. Lu chiantu di cuntintizza accuminciau a scinniri di la me facci, ma arristavu lu stessu frinata, dicennuci ca ci avia a pinsari. Poi la sira, quannu chiuivu la lucanna, mi fici accumpagnari di Pippineddu a lu so locu. Affacciau du finistruni tuttu surpresu e mi fici trasiri cu l'occhi chini di luci. Ci dissi: io sugnu siciliana all'antica, si tu m'hai a pigghiari pi fissa, pensaci ora, picchì ti staiu dannu l'amuri e l'unuri e si mi diludi sulu lu sangu cancella lu disunuri. Si misi a ridiri e mi dissi ca iddu m'amava, accuminciau a vasarimi cu passioni e pigghiannumi 'n brazza mi purtau nta lu so lettu. Chiddu chi successi doppu lu capiti o lu putiti immaginari. Fu la prima vota pi mia, la chiù bedda notti ca passavu nta la me vita. Na ddu mumentu scumparianu lastimi e pinseri, l'amuri pigghiava e valia chiù d'ogni cosa. T'amu, mi dissi milli voti, mi sintia felici, finalmenti mi sintia na vera donna. U primu misi li cosi eru boni, amuri e carizzi non m'ammancavanu mai. Iddu era sempri prisenti, sia dintra la casa ca a la lucanna, e tuttu chistu a mia nun mi dispiacia. Pariamu na famigghia vera, na coppia di spusini filici. Curcati la sira eranu tanti li prugetti ca faciamu, parravamu pirsinu di fari figghi assai. E poi nun pozzu scurdari quantu era bravu a cociri, sapia priparari ricetti e pitanzi novi, pitanzi ca nuddu canuscia e niscia foddi pi lu ciavuru du basilicò. Dicia ca lu basilicò era ciavuru d'amuri, tantu ca lu chiantava nta li grasti e priatu l'abbrivirava e lu ciarava ogni tanticchia. Ma li cosi nun cuntinuaru pi comu io m'ammaginavu, qualchi cosa accuminciava a canciari. Un jornu vitti ca tinia na facci seria, pinsirusa e ncullurata. Giuvanni, chi succedi? ci dissi priuccupata. Stava 'n silenziu e nun m'arrispunnia. Poi, doppu ca ficimu l'amuri, mi dissi: mi dissiru ca me figghiu havi na malatia tinta, purtroppu haiu a turnari a lu me paisi. Na ddu mumentu mi ntisi cariri lu tettu nta la testa, ciumi di pinseri firriavanu nta lu me cori. Mi voi lassari? Chista pi casu è na calunnia pi jiritinni e turnari nta to mugghieri? No, amuri miu, io cu tia vogghiu stari, cridimi, io nun ti vogghiu ngannari, vogghiu sulu sapiri comu sta me figghiu e tornu arreri nni tia. Ma si nun mi cridi, veni puru tu cu mia. Li so paroli mi livaru lu turmentu e mi cunvincivu ca iddu era sinceru. Certu iu nun ci putia iri nsemmula, ma comu facia cu la lucanna? Pippineddu sulu nun era capaci di purtarla avanti e allura ci detti lu me pirmissu, cu la prumissa di turnari arreri nni mia. Ma nta la vita si sa, comu dici tu, cuscenza mia, nenti si dici ca nenti si sapi. A l'innumani sira, mentri assistimava li so causi pusati nta na seggia, iu truvavu un aneddu nta li so sacchetti. Filici pinsavi ca era un aneddu pi mia, ma iddu nun mi nni parrò, fici finta di nenti, vulia viriri d'unni vulia cuddari, poi mentri abbrivirava lu basilicò, ammucciuni, nta lu finistruni, lu ntisi parrari cu n'amicu so. Ci dicia ca lu so tempu 'n Palermu avia finutu e ca nun viria l'ura di turnari nni so mugghieri e li so figghi. Scunsulata, ivi a truvari Marietta la maara, d'idda mi fici fari li carti e mi fici leggiri la manu. Cosa strana fu ca quannu finiu idda nun vosi essiri pagata. Nun fu bellu però chiddu ca mi dissi. Viria sangu, viria duluri, viria ciavuru di basilicò ammargiatu di chiantu. Francamenti nun capia chiddu ca mi dicia. Mi detti na polverina d'amuri di mettiri sutta lu so cuscinu quannu iddu durmia e accussì fici. Ma si sa, cu criri a li maari è capicciu a lu ventu e nun cuncludi nenti. Iddu nun era cchiù lu stissu. Stava sempri in silenziu, nun mi corteggiava cchiù. A sira doppu ca allistia di manciari niscia cu na scusa e quannu turnava era già matinu. Iu, oltri a purtari avanti la lucanna, continuava a fari lu me duviri comu na mugghieri abusiva, Ci lavava li robbi, ci stirava, ci priparava di manciari e mi mustrava sempri gentili e affettuosa. Ma na matina na modda scattau nta la me testa, lu so manteddu facia ciavuru di fimmina. Fu nta ddu mumentu ca capivu ca l'avia persu pi sempri. Eccu picchì certi siri nun s'avvicinava a mia, dicennumi ca era stancu, eccu picchì si rifiutava di fari l'amuri. Amuri? Iu m'addumannava chi fini avia fattu l'amuri ca pruvava pi mia. Mi sintia lorda nta lu cori p'avirimi fidatu, p'avirici regalatu la me purizza, la me nnucenza. Me matri avia ragiuni, nun m'avia a fidari. E ora? Ora restava sula e disunurata dintra la me casa. Nuddu mi taliava cchiù, tutti sapianu di la nostra storia, quali masculi foddi si putianu fari avanti. Ma iu nun mi cunsulava e nun m'arrennia a stu distinu. Si nun era miu, di nuddu avia essiri. E allora pigghiavu na dicisioni a malincori. Ci dissi: Amuri miu, stasira ti vogghiu tuttu pi mia, dumani tu parti pi turnari nni to mugghieri e iu ti priparavu na cena speciali. Surridenti n'assittamu a manciari e araciu araciu lu fici mbriacari. Rirennu lu purtavu ntô lettu, lu spugghiavu e lu fici curcari. Veni ccà, mi dicia, allungannumi li manu, nun mancau a mia d'accuntintallu, ma qualchi cosa mentri mi vasava firriava nta la me menti, mi sintia fridda nta lu cori, nun pruvava cchiù li stessi emozioni. Dd'omu allatu a mia nun mi rapprisintava cchiù nenti, pi iddu pruvava sulu disprezzu e odiu. Poi si girau da dda banna e s'addummisciu e iu adaciu adaciu scinnivu di lu lettu. Scinnivu a la lucanna a pigghiari un cuteddu affilatu e na manta, poi m'avvicinavu a iddu e lu vasavu pi l'urtima vota. Durmia 'n sonnu nchinu pi lu troppu vinu ca s'avia allitratu. Tiravu lu ciatu e ci tagghiavu li cannarozza. Muriu ntô sonnu senza ca si nn'addunò. Lu sangu nchiappò li me manu e iu mi ntisi megghiu assai. Poi ci tagghiavu la testa e la scrafuniavu di ncapu pi chiantarici lu basilicò ca iddu avia assai amatu. V'addumannati chi nni fici di lu so corpu? Lu carricavu attaccatu nta lu mulu di notti cu l'aiutu di Pippineddu e lu vruricavu nta un tirrenu assai luntanu. Ma ora nun vi vogghiu cchiù annuiari cu sta vicenna, chiuttostu avvicinativi a mia, chiuitivi l'occhi e ciarati stu basilicò, lu sintiti? Fa ciavuru d'amuri, fa ciavuru di l'amuri amaru di la testa di moru, ca pagò cu lu sangu lu tradimentu, cu la vita lu me disunuri, lassannumi vacanti d'amuri e di basilicò e china di ciavuru.